Хаза домаш ду тӀаккха. Шайга условиеш чохь чу баха чам болуш. Шингаран чохь аш тӀетайнуш даьхча, цхьа де хьалхе вай Палестинера болу вай вежарий, йижарий, царна вай паччахьо Рамзана поручени елла, иштта Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фондо дойтуш ду домаш, цундела мелла сихош чекхдаха дезара. Школа, садик ю юххе а тӀаккха. Цхьа двор ю, ша берриге хаза лулахой болуш, цигахь цхьа лулахой бара уьш, хӀинца хӀокхахь цхьа лулахой хир бу уьш, дополнительно вай лулахой хир бу кхуьш. Хаза меттиг ю, вай дегачу. Кхуза хьабаьхкачхьана уьш Рамзан-Хьаьжас Ӏама боху, яа, мала, чу боху, тӀе духу, кога духу, массо а хӀума царна латтош ду. Хадиш ца бийттина акция ца церан, царна оьшуш долу хӀума ша деригге латтош ду царна кхузахь. ХӀинца хӀокхуьнга хьабаьхча, ша йолу условия ю кхузигахь Ӏама боху. Шайн культура, шайн мотт хӀокху ларда цхьаьна хир бу уьш. Уллехь школа ю, садик ю, хӀокхарна лада суга меттиг ю. ХӀокху болх бу фондо беш берг. Фондан июнехь 20 шо кхочуш ду. Юбилей ю фондан. Эзарнаш белхаш фондо 20 шарахь дуккха бина. Дуккха праздникаш дуккха ма Сюда шайн болх беш, шайн доьзалш шаьш хаба а кхобуш, вайна юкъахь шайн Ӏан меттиг болуш. Шаьш санна болу бусалбачу нахана юкъахь хӀара тайпа условия еш. ХӀора доьзалера цхьаъ-шишша стаг балха вахийтина вай шайна доьзале рицкъ хилийта. Бер школе дахийтина, школе бахаза кегийнаш дошкольное образование дӀабахийтина, студенташ вузе бахийтина, гӀазкхи мотт ца хуучарна курсаш еш хӀинца уже ши бутт бу, гӀазкхи мотт Ӏамийна хилла шайн балха. Лаккхара зарплаташ тӀе дӀахӀиттина бу. Эла, дика условия ю-кх царна, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. Царна и гӀо дан йиш йолу хьолехь вай хиларна, тӀаккха вай паччахьо уьш иштта лаккхара эбан тӀелацарна, дуьненахь а, эхартахь а боккха бу. Хан хьан веш лела гӀо. Шайн кхеза хан чохь. Амма наха некъ бахьаш. Лела. Кхечарна гӀо дан йиш йолу. И бакъдолу Дела ду боху.